Peuminat ureuëng untuk dijak meurunoe, dijak beuet, nida that. Beuet kheueh dari ureuëng muda, leubeh-leubeh ureuëng muda. Malah nyang hana muda pun tingkat SD inoe ka meunganggur tu. Peue lom lawét nyoe simu na Covid nyoe, aneuk miet seukula tan jeulaih, dijak beuet jeulaih tan. Dijak beuet jeulaih tan tu. Lheueh meugreb ka buat-buat inan, piep rukok, keunong HP, dalé jih nyoe seupot sampai ngon jula malam jih dalé. Nyan saboh masalah. Mungkin inoe hana jeuet keu saboh masalah, tapi untuk jangka panyang jih saboh masalah rayeuk bagi geutanyoe dalam menghadapi ataupun dalam tatimang agama ukeue. Di masjid ubé raya tapeugah geutanyoe. Bèk sampai ukeue meujukat masjid, meujukat u barat masjid. Itu meuabée keudroe sagoe rot timu. Jadi meuabée keudroe, pakon meuabée? Hana ureuëng. Pakon hana ureuëng? Karena hana lahé kader-kader nyang galak, nyang meuikat até jih deungon masjid. Pakon hana lahé? Karena hana pernah dikeucap pendidikan agama, meuseumayang deh nyoe. Ileumèe agama hana keunong. Dari tingkat SD hana keunong lé beuet. Peue tapeugah lom ka tingkat SMP, peue lom ka tingkat SMA. Jadi harapan lôn tuan, mungkin harapan geutanyoe mandum cit, talakée bak gurée nyan teuk, untuk beugeubri seumangat lom keupada geutanyoe, geutanyoe ureuëng syiek, geutanyoe nyang muda-muda, leubeh-leubeh keu aneuk miet, untuk kiban cara ukeue beuleubeh peuduli keupada peundidikan, khusus peundidikan agama. Karena nyan kheueh satu-satunya peundidikan nyang geujamin lé Allah dan lé Nabi akan menjadi saboh, jeuet keu modal untuk membahagiakan geutanyoe sendiri masing-masing untuk jangka panjang. Hana peundidikan laén nyang menjamin geutanyoe bahagia di akhirat selain daripada peundidikan agama. Jadi nyan mantong, talakée sigoe, lôn ulang sigoe teuk, harapan geutanyoe bak gurée untuk beuleubeh luwah pencerahan jih nyang menyangkut masalah peundidikan.